Na, de telefoon. Wae is dat dan noe midde in de nacht? Ja, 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 ja. Wat 'ne beklopte. Hallo? Zit 'r allein? Ja, ja. Ja. Nee. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Nee. Nee, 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 nee. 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 Nee, nee. Ja, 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 ja. Hallo, wits se wat doe bis, jong? Doe bis 'ne verkenskop, doe hoddelskriemer, votjezich. Doe stinke-om, doe bröselsjoos, has se 'ne zonnesjtich? Doe peerdskop, doe toepes, doe zeverzak. Wat doe verzèls, dat is alleng mer kak. Doe, doe, doe grieniezer, doe padmoel, doe profiteur. Doe ekel, doe knoebelejezich, doe wakkes. Doe stomme hammer. Boah, bis doe bleud. Wits se wat doe mich kèns? Boah, Puckelera, Frutsche, ja. Dat sag ich dich. Boah, wat verschrikkelik, Minsch. Ja, ja, dan los doch mer ens zage wat ich tse zage han. Nee, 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 nee. Ja, ja. Dat zal ich dich zage. Nee, nee, wat, los mich in. Nee. Ma, ich wil, wat, lek mich am arsj. Ja, nee, nee, nee. Ja, dat werkt neet zo, jong. Nee, dat kump hielemaol, hielemaol klote. Ech klote, jong. Ja, ich zaan dich ee ding, wa. Doe bis 'ne verkenskop, doe hoddelskriemer, votjezich. Doe stinke om, doe bröselsjoos, has se 'ne zonnestich. Doe peerdskop, doe toepes, doe zeverzak. Wat doe verzèls, dat is alleng mer kak. Doe, doe, doe grieniezer, doe padmoel, doe profiteur. Doe ekel, doe knoebelejezich, doe wakkes. Doe stomme hammer. Boah, bis doe bleud. Wits se wat doe mich kèns? Boah, Puckelera, Frutsche, jóng.